بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху шайхано, хьафизахуллаху таӀала: سبب اختيار دراسة هذا المتن في بداية الطلب. Вай хӀара жайна харжар бахьана, Ӏилма Ӏамош дӀадуьйлучу хенахь бахьана хӀун ду? ХӀокху тӀехь вай сацам хилар, и бахьана хьадуьйцу цо: اعتناء سلفنا الصالح وعلمائنا من أهل السنة والجماعة بهذا المتن المبارك. ХӀара харжар бахьана ду-кх вай дӀабахана болуш болу салафаш, ахьлу сунна вал джамаӀа хилла болуш болу Ӏелам нах, церан харжам, цара тӀе тидам бохуьйтуш, Ӏуналла деш жайна хилла-кх хӀара, хӀара беркате жайна. لما فيه من النفع والفوائد العظيمة, хӀунда аьлча хӀокху чохь дукха баккхий Ӏилманаш, дукха баккхий пайданаш хьахабо хӀокху чохь. التي جعلته قاعدة, иштта хӀара жайна лоруш ду-кх бух бу хӀара. Бух бу хӀара, ينطلق منها طالب العلم ويبني عليها تحصيله العلمي الشرعي. Иштта талибул Ӏилм, Ӏилма Ӏамош волу мутаӀелим, цо шена бух бийр бу хӀара жайнах. ХӀара буха болуш кхидӀа долуш долу, шарӀанца доьзна долу Ӏилма, оцу бахана тӀехь дуттар ду-кх цо. Цу тӀехь шен хьагулдийр ду-кх цо кхидӀа долуш долу Ӏилма. ХӀара буха болуш. КхидӀа долуш долу Ӏилма оцу тӀехь духур ду цо. فنحن نتأسى بهم ونخطو خطوهم في هذا المنهج. Цундела боху шайхано, вай хӀара харжар Ӏалашо йина боху, церан лараш тӀехь дӀадоьлхуш ду-кх вай, дӀабахана болу салафаш, церан харжам хилла дера, цара терго йина дела, церан некъа тӀехь, цара яьккхина гӀулч йоккхуш дӀадоьлхуш ду вай боху. كما أن العوام الناس أيضا لا غنى لهم عن دراسة هذا المتن. ХӀунда аьлча иштта юкъара нах, юкъара нах, бусалба нах, уьш а бу хӀара тӀех сов хьашт бу хӀара жайна Ӏамадар, хӀара довзар. Царна инзаре пайданаш бу хӀокху чохь. Иштта и Ӏалашо йина вай харжар. ХӀунда аьлча юкъара наха, мутаӀелимна массарна пайда бу хӀокху чохь. وما يحتويه من الأسس التي لا بد له أن يؤمن بها إيمانا جازما لا يحتمل الريب والشك. Иштта хӀокху чохь чулацам бу хӀара жайна, хӀун бу иза, бахаш ду-кх хӀокхо хьахдеш, وما يحتويه من الأسس. И бахаш, хӀун бахаш ду уьш, ца хиъча ца долуш, бахаш ду уьш, важиб долуш, массо а бусалба стагана довза дезаш. Цаьрца ийман дилла дезаш, ийман, чӀогӀа ийман дилла дезаш белхаш ду уьш, لا يحتمل الريب والشك. Шегахь цхьа а шеко а хир йоцуш, ийман дилла дезаш бахаш хьахдогӀу жайна чохь. Цул тӀаьхьа шайхано боху: يتميز هذا المتن وكتب شيخ الإسلام رحمه الله تعالى. ХӀара жайна язйина волуш волу Мухьаммад ибн Сулайман ат-Тамими, цуьнан жайнаш хьакъаьстина ду-кх цхьацца белханашца. ХӀун белханаш ду? بالسهولة والوضوح. Цхьа атта хилар, яздар атта ду хьуна, кхеташ ду хьуна, цхьа хала дина дац хьуна, муьлхха а юккъерчу стагана, мутаӀелим, массарна кхеташ долуш. Иштта и некъ бу-кх цуьнан жайна яздарехь. ШолгӀа хӀума ду: ذكر المسائل ومقرونة بالدليل. Иштта хӀора ша даладеш долу масала, масаилаш, Ӏилманца доьзна долу хаттарш, белхаш далилца даладо цо, шегара къамел ца до цо, АллахӀа аьлла, Делан Элчано аьлла олий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадаладо цо. Кхин хӀун ду, кхин муьлха хӀуманца хьакъаьстина ду цуьнан жайнаш? يجمع المسائل ويرتبها ويذكر لها عددا ومن ثم يبدأ بالشرح. Цо даимана хӀун ду цо, масала, ша хьахдан гӀерташ долу хӀума, цкъа хьадаладо цо иза, цкъа жамӀ дой цо, юха цул тӀаьхьа дӀанисдо цо, юха терахь хьахдо цо, хӀинца ша хьахдан гӀерташ долу, лерина долу хӀуманна, масала, кхо бух. ХӀинца хӀара жайна ду-кх вай кхо бух олуш, вайна тӀехь хьадогӀур ду, масала, المسائل الأربع аьлла, диъ масъалат аьлла, къамел хир ду вай. Цул тӀаьхьа المسائل الثلاثة, кхо масъалат аьлла. Иштта терахь хӀоттадеш болх бо цо. Хьуна цкъа дуьххьара, цкъа жамӀ а дой, хьадаладой, хьуна ша хьахдан гӀерташ долу хӀума. Цул тӀаьхьа терахь дой, атта хилийта йоьшучунна, ладугӀучунна дӀалаца, атта хир долуш, дазлур доцуш, и некъ бу цуьнан. Цул тӀаьхьа шарх дан дӀа а волу, юха цул тӀаьхьа хьадоуцу цо ша ала гӀерташ долу, ша ала лерина долу хӀума. ДиълагӀа хӀума хӀун ду: الإكثار من الدعاء للقارئ والمستمع لمؤلفاته. Кхин хӀума хӀун ду вайна цу жайнаш чохь карийна? Цо даимана хӀара шен жайнаш доьшуш верг, Ӏамош верг, цунна даимана доӀа до-кх цо. Даимана доӀа деш хуьлу-кх иза, иза хӀун ду, хӀун гойту цо, Ӏелам наха хӀун боху, иза сагатдеш хилар, цо даггара хӀара болх беш хилар, язйина хилар шен жайнаш. Иштта оцу бахьанашца, оцу хӀуманашца гуча хьакъаьстина а ду хьуна цуьнан жайнаш. Иштта и Ӏалашо а ю хьуна вай хӀинца цо дийцара, Ӏалашо хӀу ю шайхи, цуьнан жайна атта долу дела, хала доцу дела, далилца дихкина долу дела, цо мел далош долу масъалат, ша мел деш долу къамел Къуръан, суннатера далил далдо цо. التعريف بالأصول الثلاثة, цул тӀаьхьа. ХӀара жайна чулацам боцца хӀокхуна, чулацам хӀу бу? Кхо бух. Элира кхуза вай хӀокху жайни цӀе. Кхо бух юкъа, и хӀу бохург ду, и хӀу кхо бух бу? Цунна доцца маьӀна хӀу ду: الأصول الثلاثة باختصار هي أسئلة القبر الثلاث. Каш чохь вайга хаттар долу кхо хаттар ду кхуза. ХӀора стаге хаттар долу кхо хаттар ду, и Мункар Накирса: من ربك, хьан Дела мила ву? ما دينك, хьан дин хӀу дара? من نبيك, хьан пайхамар мила вара аьлла. Хьан Дела мила вара? Ахь Ӏибадат деш волу хьан Дела мила вара аьлла. ما دينك, хьан дин хӀу дара, хьо тӀехь лаьттина волу? من نبيك, иштта хьо тӀаьхьа везаш волу пайхамар мила вара аьлла. صلى الله عليه وسلم, и бохург ду, и кхо хаттар гондахьа бу-кх ша болу болх вай беш берг. ما هي الثمرة التي نجنيها من دراستنا للأصول الثلاثة؟ Цул тӀаьхьа боху шайхна, хӀинца вай жайна Ӏамича вай хьаоьцур болу стом, пайда, хӀу пайда бу вайна? ХӀара дешчул тӀаьхьа. И боху, и хӀу пайда бу? أنك إذا تعلمت الأصول الثلاثة, хӀара кхо бух ахь Ӏамбахь, Ӏамбан ма беззара. ثم عملت بها, цул тӀаьхьа ахь Ӏамал яхь. ثم دعوت إليها, цул тӀаьхьа ахьа эца Ӏай Ӏамина долу хӀумане нах кхайкхахь, нахана дӀа а довзийтахь. ثم صبرت على العلم والعمل والدعوة, цул тӀаьхьа собаре хилахь хьо Ӏилман тӀехь, ахь Ӏамина долуш долу, Ӏамал тӀехь, Ӏамал ярца хьо собаре хилахь, والدعوة, нахана дӀа а кхачийтахь, нахана довза а довзийтахьа, أجبت بإذن الله. Аллах пурбанца оцу кхо хаттаран жоп делла-кх ахь. Каш чохьа вайга хаттар долуш дола, деллачул тӀаьхьа оцу кхо хаттаран жоп делла-кх ахь. ХӀокху дуьненахь хьо цу тӀехь Ӏаш валахьа, Ӏамдеш валахь, Ӏамал еш валахь, нахана довзийта дӀахьоьхуш валахь, юха собаре а хьо валахь оцу белхаш тӀехь. Иншаллаха, каш чохьа Аллах пурбанца жоп лур ду-кх цу стага. Доцца хӀокху жайна чулацам а хьахийр бу вай. ХӀара жайно хьахдеш долу дакъонаш ду, хьалхара дакъо ду المسائل الأربع. Диъ масъалат ду хьуна хӀокху чохь дохуш, и хӀу диъ масъалат ду? سورة العصر. سورة العصر чохьа дохуш долу диъ масъалат ду. ШолгӀа дакъо ду المسائل الثلاث, кхо дакъа, кхо масъалат ду хьуна хӀокху чохь хьахдеш, المسائل الثلاث. И хӀу кхо масъалат ду? Кхо أقسام التوحيد. Тавхьиди кхо дакъа. Тавхьидан кхо дакъа дуьйцу хӀокху чохь. ДиълагӀа дакъа хӀокху жайно чу лаьцна أهمية دراسة التوحيد. Тавхьид Ӏилма Ӏамдар чӀогӀа коьрта хилара, иза хьахийр ду вай, иншаллаху таӀала. ДиълагӀа дакъа хӀокху жайна чохь дола الأصول الثلاثة, вай хӀинца хьахийна долуш дола кхо бух бу уьш, и хӀу кхо бух бара, каш чохьа хӀора стаге хаттар дола кхо хаттар ду кхуза. والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.